Khrista temeim salem. Yongyaseta ataba Christmas süogo, küm tasen ka angutsü asoshi asen mulung nung yongyaseta ataba mapang ka. Ano 2020 küm ya, ken meyipa reprangdangra, kodanga mamatetba aser mamatettsüsa tatalokba jenti ajurua arogo. Saka Tsüngrem temeim aser pa taochi ajanga, na aser ni tanü tashi anema toktsüba, aser taküm lidaktsüba atema pelati aser Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. O Kibuba nem tenüngsang agüjang. Kechiyong pa tajung lir, kechiyong pa temeim yimli bilem teti lir. Adianu aser adianutsür jenti iba lima nungi pilaogo. Tanü wara tesashi agi jentibur timtima lir. Yipru, tzümetsüng aser monoknok lendong ajanga aika süogo. Rara aser azü tokshiba agi jentibur samaogo. Chiyongtsü manguba agi jentibur yaseta timtimseta lir. Saka anabo anemalia junga lir. Ya Tsüngremer tekümzükba nung anir masü no? Anungji asenok ajaki Tsüngrem tenüng asangtsü kanga dang tetemsü aser kanga dang nüngdaka lir. Taküm ya balaka, Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsübaji balaka mechita lir ta nibo bilemer. Anungji tao nung küm tasen ka angutsü ataba mapang, mezüngbuba asen teinyaktsüji kechi ta süra Tsüngrem tenüng asangtsüba ya lir. Anungji tao nung onükji tenüngsang agütsüba tashi. Iba onük nungi olen kar asenok den ayongzükner. Ibri 13:15 nung, ajangla asenoki pa ajanga maneni Tsüngrem dang tenüngsang tenla, ola pa tenüng nangzükba tebang mechi tejang tenladi ta shia lir. Ibai tesümangtsü Khristan taküm asoshi agütsüba lai ka lir. Aser yangi Tsüngrem tenüng asangbaji pai inyakba temoatsütem asoshi züngdangteta tenüng asangba iba laishiba ajanga asenok ayongzüka lir. Dawidi alijak ajunga nung Tsüngremi meyanglubatem ajanga Tsüngrem tenüng asangba ama, asen ya, asen taküm nung Tsüngremi tesüngmangtsü mapa inyakba, aser Tsüngrem tenüng asangtsüba tebang mechi lapoka, asen takümi item mapatem bilemteta, pa sentsüwangshitsübaji tim ta angateter. Anungji yangi laishiba nung tenüngsangba tenla ta shia lir. Anungji iba ya sacrifice koba tenla ka, ni ang makili, ni ang mechili, kü mapang ang pa nem agütsüli ta asen agitsü privilege pa nem sacrifice sa agütsüba. Iba metem, Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü, iba ya tangatetba ka nung shia lir. Kechi koma ka liteliaka, asenoki asenok mulungjang nung sia aoba mapatem reprangdangtsü, arua aliba mapatem, aser Tsüngremi inyakba asoshi tenüngsangba takümji kodang asenoki yanglutetir, idangji asenoki iba sacrifice, tangatetba tenüngsang tenlaji agütsüteter. Mezüngbuba nung, tenüngsang agütsüba tashi onük nung ojang ana angur, asübaji tenüng asangba aser tashi ya lir. Tenüng asangba, mesama tenüngsangba, mesama tenüngsang agütsüba, Tsüngrem tashi jungkai adokba, item ya kodang reprangdangdir, taküm mapang rongsen kechisüra na ajak Tsüngrem tashi ajanga poktetdaktsür. Aser pa meyong, aser pa ya agütsür, olentettsüba nung shidi süra, tenüngsang agütsübaji Tsüngrem tashi jungkai adokdaktsüba mapang ta shitsü akok. Tenüngsang agütsübaji Tsüngrem tashi jungkai adokdaktsüba mapang ta ashitsü akok. Khrista agizükba taküm shiai, kodang Tsüngremi inyakba asoshi tenüngsang agütsür, idangji tashi ka angur. Ibaji tamang ya lir. Anungji Tsüngrem tenüng kodang asanger, idangji Christian taküm nung tamang ainer. Idangji tashi ka angubaji kechisaba tamangji lir. Adianutem, Tsüngrem tenüng asangtsüba ya asenoki yimya ka sübaba kibo meinyakli. Saka sia aoba kümtem, asenoki reprangdang tenüng asangtsü jenti lir, aser ibaji tamang nung asenoki tenüng asangtsübaji kanga tongtibang lir. Khrista dak amangba ajanga dang tenüngsangji agütsüteter. Shidaka do, Khrista dak mamang nung koda aser tenüngsang agütsütettsü? Anungji asenok Christiantem, pa dak amanger sabang, tenüngsang agütsütsübaji, asenok temang mechi nung alitsüla, asenok temulungjang nung alitsüla, asenok tanela nung aji angatettsüla. Aser iba tenüngsangbaji angateta lirbang, asenoki yongya aliba kümta sentong, temeshitsü koba Tsüngrem dang sarasadema atar, ibaji indang indanga asenok nem lapoktsütsü. Tamangji Christian taküm nung tashi ngudaktsüba powerhouse. Tamang ta süba ya. Ano hiba ya powerhouse ka. Shirnoki tamang meteni tenüngsang agütsür, Parnok Christian taküm ainba nung anüng apongtsü. Ai, car ka mishiteter tenüngsang agütsür. Ki ka mishiteter tenüngsang agütsür. Aji shidakba nai amanga, ni amanga inyaka sü masü. Tamang, tangatetba nung ajemdaker iba tenüngsangji agütsür asü? Oda aji accident mesünüba agi, ki mi agi merongdaktsünüba agi, lendong nung minüba agi, sarasadem ka akiner tenüngsang agütsür asü koda? Adianu, asenoki tenüngsang agütsüba ya tanga kecha agi masü saka tamang jagi asenok den ajungshir ta shi. Anungji tenüngsang agütsüba ajanga, Tsüngrem tashi tali jungkai adokdaktsür. Aser tamanger shia tamang tuluba, tuluba kümdaktsür. Anungji tenüngsang agütsüba shiaji, Tsüngrem tashi aser pa temoatsü jungkai adoker. Idangji Christian tamang aser tenüngsangba anaji longjemdaktsür. Kodang Tsüngremi mapa inyakba, pa temoatsütemji jangjang ateter. Idangji Christian taküm nung tenüngsangba aser tamang ana ya longjema kümdaktsür. Tamangji balaka masü, tenüngsangbaji balaka masü. Saka idangji, aya, Tsüngremi ya tashi moatsür, aya, Tsüngremi ya tashi agütsür, kü dang balangba ta tamang to tenüngsangba nungji ainer. Anungji tenüngsangba ajanga koba tamang adokdaktsür. Iba dangji tenüngsang agütsüba tashi ta ajang. Tenüngsangji tashi ka nüngdaker. Tenüngsang agütsütsü asoshi tanela nung tashi ka nüngdaker. Aser iba power adokdaktsübaji tamang jagi asenok Christian life nung anir ta shir. Mishiang, aser aji nenok nem agütsütsü. Bushiang, aser nenoki angutsü. Akushiang, aser aji nenok nem lapoktsütsü. Kechiaser temeshi shiai angur, aser shibai bushir pai angur, aser shibai akushir pa nem aji lapoktsütsü. Mati tenet nungi ti nung züngrabang. Iba ya tesümangtsü arua aliba kümtem asoshi iba ya kanga tongtibang oka lir. Tetezü, Tsüngremi moatsüba aser Tsüngrem nem tenüngsang tenla agütsüba ana tesüngdaktep yangi angur. Yangi Tsüngremi moatsüba nung asen tamang tesüngdaktepji lir ta angateter. Adianutem, William Clement Stone, shiba successful businessman aser philanthropist ka liasü, pa ya shibaji, if you are really thankful, what do you do? You share. Pa ya shibaji ibaji lir. Anungji tenüngsangba nungji teti lemsatepba tena lir ta angateter. Lemsatepba, sharing tena lir. Anungji asenoki küm nung kenbo Thanksgiving anogo special ka amunger. Asenok akaba tajungtiba agütsür, share aser lemsateper. Tsüngremi yamaji moatsü süra, ni ya meyipa tenüngsangdi, aser tenladi ta angatetba. Khristan taküm nung, iba ya asenok asoshi tamang ainba lir. Anungji tamanger shiai metettsübaji, tenüngsang agütsüba shiaji, Tsüngrem tashi aser pa temoatsü jungkai adokbaji milirabang, tenüngsang agütsübaji tetezü mali. Shiba nem tenüngsang agütsütsüla. Pai kechi inyakba atema tenüngsang agütsütsüla. Itemji züngdangteta, meteta, asenok kodang Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü tenzüktir, idangji dang asenok tamangji lenteta, tamangji asenok ainer. Ashiko tanü Christian aika, yamaji tetezü mangatetti tenüngsang agütsütagi. Hallelujah ta ayimtener. Saka ibaji shibai metet, chilo ajisakba, hallelujah ta ayimtener asütsü akok. Israel nunger tarongba tenla, aser tenüngsang agütsüba nung Yihova Tsüngrem lakteta liasü. Kechiyong parnoki tenüngsang agütsübaji, yimsüng bong ka dang kümdaktsü. Aser parnok mapa ren ka dang kümdaktsü. Adianu, tenüngsang agütsüba taküm ya, na kuli karma? Ni ibaji asüba agi, Tsüngrem nem yamaji tenüngsang agütsüba agi, Tsüngremi yamai inyaka sang ta, ne taküm nung iba kuliji karma? Taküm küm, si arudang, iba kuliji nai ajangshia lirbang temoatsüba iba küm lir. Na taküm kuli kong lir. Anungji, tir Pauli, Yisui ashiba olen ka yamai nenshia ashi. Takizüba dang nungibo, takazübaji tali temoatsüba. Tir mapa 20:35 nung. Ano olen ka nung shiti süra, takizür dang nungibo, takazürji ang temoatsüba. Ya tamang ainba lai lir. Asenoki iba ya teti jembir saka, shitaba nung iba ya tamang ainba lai lir. Kodang asenoki iba ya practical nung amshidir, idangji asenok tamang ainer. Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba, aser nüngdakba pur yariba ajanga, takazürji ang tali Tsüngremi moatsüba lai onok shia lir. Anungji, tamanger shiai pei taküm nung, Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü tetemsü ta, tamang jagi mangatet tashi, tenüngsang agütsüba nung tashi mali ta angateti. Tanübo nung, tasen lai nung tenüngsang agütsüba tashi ya, tongtibang, sat, tapu ana nung tangloka angutsü. Mezüngbubaji, Tsüngrem taoji asoshi tenüngsang agütsüba. Tenüngsang agütsüba ya asen temulungjang, tekolak, aser tebang agi, Tsüngrem taoji temoatsü, aser pa tesüngmangtsü mapatem asoshi, asenoki tenüngsang agütsüba. Tanübo nung, tai nangzükba nung tenüngsang agütsüba. Tsüngremi taküm nung, tesüngmangtsü mapa inyakba, meteta kümba. Aya, ni agi malangba. Ni yamai temenen nisung sür nung, nibo tamajung inyak sür nung, Tsüngremibo yamai ta tenüngsang agütsüba. Anungji tenüngsang agütsüba tashi ajanga, taküm nung jenjang kar atokdaktsür. Itemji, mezüngbuba nung, mulung lemtet, trust. Mulung lemtet meteni, tenüngsangbaji anemsü olen ka amai akümer. Aser tenüngsangba mapensadaktsür. Atiano, mulung lemtet nungang, tenüng asanger, alishi nunga. Ni pa dak temulung lemtet angu nungang, aya, aya, junger na ta, asenoki tenüngsang agütsür. Temulung melemtetrabang, jangama temer, aser asenoki tenüngsangba magütsüteter. Tanübo nung, achimalo, humility, achimalo jagi tenüngsangbaji tali tapensaba kümdaktsür. Aya, kanga junger na ta. Aya, kanga junga yanglugo na ta. Kanga junga tenugo ne ta. Kanga junga pensatsügo ne ta asenoki jembir. Aser ibaji, haone kari awashi metetba tsülen jembi alitsü. Saka, shitakba nung, tenüngsang agütsübaji, achimalua, achimalua, agütsüba nung sendaka lir. Ateno, nai nisung ka tenüng asanger saka, aina toka tenüng masanger. Ola rava agi tenüng masanger. Aya, yabo junger to. Aya, yabo, ya tashi nai inyaktet no ya ta asenoki ola tanaka agi achimalua jembir. Aya, iba yabo nibo memetet liasü to ya, pa ang tajungba inyakteta to ya ta asenoki angur. Anungji asenoki achimalua akümer aser tenüngsang agütsür. Tasembubaji, mulung sentsü nung, tesenep aser tepela, iba ya aliba ajanga, tesenep aser tepela atenba ajanga, tenüngsangbaji tali tapensaba kümdaktsür. Jashia, shinga ya, tenüng masangtsü. Saka asen mulungjang nung, tepela tesenep kodang peria lidir, aser Tsüngremi asenok tamang kodang tangatetba nung indangtsüba meteta kümdir, idangji tenüng asangbaji asenoki tali jangjadaktsür, aser yamaji asenok tenüngsang agütsür. Tenüngsang agütsüba tashiji kodang aseni mapa kümdaktsüdir, idangji aseni Tsüngremer tesüngmangtsü tashiji meteter. Tenüngsangba nung ya tashi tuluka lir. Aser ibaji, tasembuba nung, tenüngsang agütsüba tashiji aseni tangar dak tajung ajitetba ya lir. Adianu, asenoki aiben tangar dak tajung ajitettsü nung anünga lir. Aiben asenoki tangar dak criticize aser tamajunga tama ajiteta atar. Saka Tsüngrem o ya shir tenüngsangba yabo tangar dak tajung ajitetbaji nungi tenzüker. Tir mapa 16:25 nung, Paul aser Sila, pa tebok dak ayatrem nung, tenüngsang agütsüba mapang, talenba yinzü salatsü, kishi lapoktsü, aser tanüker temulung meyipdaktsü. Tesüngmangtsü. Tenüngsang agütsüba tashi jagi, sanya tenya, Tsüngrem tanelai inyaker. Tenüngsang agütsüba nungji, sanya tenya mapang inyaktsü akok. Aser ibaji tashi, tenüngsang agütsüba tashiji lir. Kiyonger, külem tenzüker, külem metemer yimertem, parnok asoshi tenüngsang agütsüdi ta kodang nai ne temulungjang shisatsü jagi angateter. Atiano, ne taküm nung tenüngsangba tashiji improve aser ibaji ainer ta lai o ajanga asenok nem angatetdaktsür. Tatem nung atiano, 2020 küm, taküm nung timtem tepela jenti ajura arudang, koma ka lia aru bilemdang angjo. Nisung ajunga mamak shishia, tetsübu agi sünger, kecha minyaktepa küm ka asenok sidaktsüogo. Bilemdangdi, iba mano asenok jashia temenen mena asü. Aser iba mano nung, Hallelujah, Tsüngrem, ni ne nem tenüngsang agütsür ta nai shitet. Kü taküm nungbo, iba pandemic situation ya arudang, ni Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsüsa aika chirogo. Pai kü nem temoatsü agütsüba, aser pai len aniba, aser pai sentong balala nung iba mapang ya aniba, ni itemji aika meteta lir. Ni pa nem tenüngsang tulu agütsür. Aser ko aseni, Tsüngrem nem tenüngsang temi magütsüteti lira. Arongma, anogo ishika kümatemtsü nunga lirji, mapang tajung alangzükdi, aser mapensabatemji asen Tsüngrem dang shiri, aser pa nem tenüngsang peria agütsüdi. Temulungjang ajunga agi, tangatetba ajunga agi, asen mulungjang tulungtiba nung, aseni anguba nung, asenoki pa nem tenüngsang agütsüdi. Aji sürabang, arualiba anogotem nung, Tsüngremi küm tasen agütsüdang, pa dang kechi meshitsü, pai asenok dang ashitsü. Pa nem asoshi asenok kechi project nung, asenok jajatsü, kechi telemtetba nung aotsü, pai asenok agütsütsü. Küm tasen nung, aseni kechi meshitsü renema lir. Bilemdangdi, ibaji memeshidang, tamasa asen taküm nung, asen mulungjang tanela jungaji, Tsüngrem tenüngsangba tashiji meshidi. Aser iba jagi anidaktsüdi. Kechiyong, tenüngsang agütsüba tashiji, tangatetba tajung nung, tajangzük temi agütsüba iba ya lir. Tenüngsang kodang agütsür, iba ya anemsü masü. Tenüngsang kodang agütsür, iba yagi Kibuba tenüng asanger. Tsüngrem sentsü wangshidaktsür, yangi nükmerem mali, yangi angpang ya mali, yangi muru muru mali, saka ya temulungjang ajunga agi tenüng asangba lir. Khrista akaba takümi dang, tenüngsang agütsüba tashi ya tejangjaba nung angateter aser nguteter. Khrista akaba takümi anogoshi ibaji ajangshir, aser pai iba ya tejangjaba nung pai aor. Küm tenzüktsü, ne taküm nunga decision kechi lir? Asen taküm dak, Tsüngrem tashi jungkai adoktatsütsü atema, aseni pa tenüng asangtsüla. Iba tenüngsangba tashi nung, alitsü asoshi ni town nung asenok ayongzüker. Asenoki tenüngsang adang lidi. Iba anogo ishika tsüngda nung, Tsüngrem nem tenüngsang ana agütsü lidi. Aser asenok tashi maibatem dangzüka atati. Aser küm tasen arudang, asenok nem kechi temoatsü agütsütsü Tsüngremi renema lir. Ibaji pai asenok nem agütsütsü. Tatem sani laika züngner ashibaji. Tia ajak nung, tenüngsang agüjang. Kechiyong nenok asoshi Khrista Yisu nung, ya Tsüngremi mulungba lir. Ano kani leplashia züngdi. Tia ajak nung, tenüngsang agüjang. Kechiyong nenok asoshi Khrista Yisu nung ya Tsüngremi mulungba lir. Mezüng Thessalonika 5:18. Atiano, tia ajak nung asenoki Tsüngrem tenüngsang agütsütsüba ya, Khristan taküm asoshi teinyaktsü tuluka lir. Nai iba nungji follow masüteti lirabang. Siyaoba kümtem nung, arongma tashi shir, arua aliba küm nung, asenoki Tsüngrem dang, O Tsüngrem, ni ya kechi asütsü, ni koma laka nung ayoktsü ta bilemdanga, item temoatsütemji meshitsü, aser Tsüngrem tenüng asangba mulung sentsü agi sünga, asenok iba kümji atati ni ta asüba, tayongzükba otatsü agi ibaji metetdaktsür sarasademdi. Kibuba ne taoji aser ne mangka nung, ne dak onok yimlar aser nai onok moatsüogo. Ne dak yimlaba ama nai onok nem taoji priaktsüogo. Temeim agi sünga onok lidaktsüogo. O Tsüngrem, ne nem tenüngsang tulu agütsür ni, Oba. Iba küm nai moatsüba yong, yangi taküm aliba pura jungaki ne tenüng asangar ni, Oba. Anungji arua aliba kümtem nung, onoki ne tenüngsang alitettsüsa, nai onok ajak moajang, nai moatsüba o asoshi tenüngsang tetushi tulu agütsü sarasademer, item ajak Kibuba nai mulungba ama sang. Amen.